ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርያ በርናምጅ ትግራይት ጋዝረ ሰላመቼ ዲብ ቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አኽባር ለሰዓት እቀርእ እግልኩም። ዲብ እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ብቆት ጠቢዐት ዘሃይፍ ወዝላም ለወጥቀያ መዳርስ እብ ገበይ ሻፍገት ለሰኒ አቡ አብሳር እግል ልትረከብ ሙደራ ሙዲርያት ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ወውሕዳት ቅዋት ድፋዕ እብ ሕበር ለሸቁ እቡ አግቡይ እግል ልጥፋሕ ተሀደገ ዲቡ። ዲብላ እጅትማዕ ለመዳርስ ከደማት ድራሰት ቀደም ለአስተብድያ መጥመጦርላ ለገብእ ዲበን አሽቃል አሳናይ ለለትሐዝየን ጠለባት ለልዳለ እቡ አግቡይማ ዲቡ ለረከዘ ህድግ ገብአ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ሙደርስ ረሺድ መሐመድ ዑስማን እተ ለቀደመዩ ተውዲሕ፣ እትላ ሰነት እላ እት መዳርስ ጸረት ሙዲርየት ግንዳዕ፣ በያን ሙዲርየት ናቅፋ፣ ኢራፋይሌ ሙዲርየት ፈሮ፣ ኩትሚያ ሙዲርየት ባጽዕ፣ ከምሰልሁማ ጅምሂሌ ሙዲርየት ዳህላክ ዋጅብ አሳናይ ከም ገብአ ዲቡ ሐቆለ ሐበራ፣ መዳርስ እግል ዐለው ወበዳም እት ወክድ ቅሩብ እግል አስንዮተን ስታት ከም ህለ ሐበራ። መትመዳድ መዳርስ እት ብሩር እግል አከዶት እትላ ሰነት እላ፣ 26 መዳርስ ሐዳይስ እንደ ትበነያም፣ ዲብ ሰዳሳት ወናይ ዶሉ ዕዛል ዲብ ለአደርሳም ለጸንሐያ መትነፈዓት ጋባት ከም ህለያ ለሸርሐ እስታዝ ረሺድ፣ ከደማት ድራሰት ዲብ ለቅሊም ምስል ለሐልፈት ሰነት ዲብ ልትመጣወር እብ 33 ምእታይት ዐቦት ከም አርአ ሸርሐ። ሓክመት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ አሰይደ አስመረት አብርሃም እግል ሓለት ናይላ እተ ሙዲርየት ገልዐሎ ለህሌት መድረሰት ወአግቡይ ብንየት መዳርስ ሐዲስ እግል ትርኤ፣ እት ዮም 16 ሰብተምበር እተ ለወዴታ ዝያረት እግለ ሽቅል እግል አትሻፈጎት ሽቅል ሕበር አሳስ ዐውተ ከምሰልቱ ሸርሐት። ዲብለ እቅሊም ብቆት ጠቢዐት ዲብ መዳርስ ጃሪት ለህሌት መደረት ሕፍዝ ዋጅብ ከም ለአትሐዝዩ እንደ ሸርሐት ህዬ፣ ሰብ መቅደረት ብናእ ዐማር እቅሊም በቃዐት ናይላ ልትበነየ ለህለየ መዳርስ እግል ልታብዖ ወለአክዶ ትፋቀደት። እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ከደማት ድራሰት እግል አፍይሖት እተ ለሐልፋ ናይ ሕርየት ሰኖታት እበ ለገብአት ፊራሮም ረውዳት ምን ሐምስ ዲብ 76፣ መንብታይት ምን 18 ዲብ 172፣ ምግባይት ደረጀት ምን ሰለስ ዲብ 76፣ ካልአይት ደረጀት ህዬ ምን ሰለስ ዲብ 14 ከም ወሰካ፣ ክም ፍገሪት ናይ እሊ ዕልብ ደረሰ እተ ወቅት ለሀይ 6000 ሌጠ ለዐላ ዮም ዝያድ 71,000 ከም በጽሐ ወሳይቅ ውዛረት ተዕሊም ወድሐ። እት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን እብ ሕተ እብ መአሰሳት እብ መትነዛም ወእብ አብሳር ብዕድ እግል መጋብሀት ኮቪድ 19 ለአንበተው ተበርዓት ግሩሽ ለአተላሌ ከም ህላ ውዛረት ዓፍየት ሐበረት። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዑስማን። እብ አሳስ ለሐብሬ፣ ሰፋረት ኤርትርያ እት ጀኔቫ 30,000 ናቅፋ፣ መድረሰት እብትዳእየት ማይ ጭሆት 11,712 ናቅፋ፣ ከደማት ወዘዖት ማይ ግንዳዕ 3289 ናቅፋ፣ መሕበር መትሰዳዳይ ቅዱስ ጊዮርጊስ በለዛ 3000 ናቅፋ፣ ሰክረቴር ጀብሀት ሸዕቤት ዲብ መዲነት ከረን 2500 ናቅፋ፣ ክምሰልሁማ መሕበር መትሰዳዳይ ቅድስት ማርያም ዐድ ተክሌዛን ስካን አስመራ፣ መሕበር ቅድስት ማርያም ደብረሲና ስካን ከረን፣ መሕበር ሚካኤል መትሰዳዳይ ውላድ ደቂ ዘርኡ ምዴርየት ለጎ ዐንሰባ ስካን ከረን፣ መሕበር መሰዳዳይ በአለዝግሄር ምዴርየት ሰንዓፈ፣ መሕበር ስላሴ ደቂ ጎደይቲ ስካን አስመራ፣ ወቤት ሙዚቀት ሚለና፣ ክል ምኖም 2000 ናቅፋ እት ሕሳብ ወጠንያይት ባንከት አተው። እምበል እሊ፣ መሕበር መትሰዳዳይ በአለዝግሄር ውላድ ደቂ ሸሓይ ስካን ሐጋት፣ 1500 ናቅፋ፣ መሕበር መትሰዳዳይ ቅዱስ ገብርኤል መልአክ ውላድ ደርሰነይ ስካን አስመራ፣ 1500 ናቅፋ፣ መሕበር መትሰዳዳይ ቅዱስ ገብርኤል ዐድ ሽማዓንዲ ስካን አስመራ፣ 1200 ናቅፋ፣ መሕበር መትሰዳዳይ ሰምበል፣ መሕበር ጃምቦ ፖሊስ እምባጋልያኖ፣ መሕበር አቡነ ተክለ ሃይማኖት ውላድ ዐድ መኼዳ ስካን አስመራ፣ መአሰሰት ዝቤ ለበብስ አጀኒት ሚርያም፣ መሕበር መድኃኔ ዓለም ጣላ ውላድ ማይ ፈላሲት ስካን አስመራ፣ ወመሕበር ሰማእቲ አስመራ ክል ምኖም 1000 ናቅፋ ብሩዓም ህለው። ክምሰልሁማ ሆቴል ሰምሃር፣ መሕበር ሰማእታት ውላድ ሽማንጉስ ታሕታይ ስካን አስመራ፣ መሕበር መትሰዳዳይ ሹም ስካን ምዴርየት ዐዲ ኋላ፣ ከኒሰት መድኃኔ ዓለም ዳንዴር፣ መአሰሰት ቅጣዕ ቅያር አዜብ ጸጋይ፣ ቦቴክ ጀልሃንቲ፣ መሕበር መትሰዳዳይ በዓለ ማርያም ዐድ ግብኣይ ስካን ከረን፣ ድካን ተረፈ ክንፈ፣ መአሰሰት ክያጠት ለበብስ ኪዳነ ዐንዶም፣ መሕበር ቅዱስ ጊዮርጊስ ዕዋነት ስካን አስመራ፣ መሕበር ኪዳነ ምህረት ዐድ ጸዕዲ ስካን አስመራ፣ ክምሰልሁማ መአሰሰት ብሕታ ፋሌጣ ሲድስ ክል ምኖም 1000 ናቅፋ በርዐው። እብ ጀህት ብዕደት፣ ዲብ ኢጣልያ ለነብራ ክልኤ ኤሪትርይን ዓይላት፣ ዐውል ዝያድ 3800 ናቅፋ፣ 20 አንሶላ ወዐሻይን መካድድ እብ ገበይ ሰዳየት እግል ውዛረት ዓፍየት ሰለመያሁ። ስካን ዙላ ወአፍታ ሙዲርየት ፈሮ አስንዮት ጽርግያታት ወብንየት ትሕትየት ሐርስ ከምሰልሁማ አስንዮት መዳንን ለከምክም ወራታት ሽቅል ሕበር ሰርጉል ህለው። ለመሻረከት ውቅል ናይ ሽቅል ስካን ልሸቅል ህላ ፊራሮ ምስጢር ገዲመት ሚነት አዱሊስ እግል አምሮት ሽቅል ሐፊር ገብእ ዲቡ ለህላ ምን ውሒዝ እግል ዳፍዖት ለሰዴ ውብዕድ ወራታት ለከምከመ ከምሰልቱ እሙር ህላ። መስኡል ዐማር እቅትሳድ ናይለ እቅሊም አሰይድ ሳልሕ እብራሂም ካካይ እተ ለሀበ ሐብሬ፣ እትሊ ምንለ ሐልፈ ወርሕ ሰቡዕ እብ ነሐር አዳም ወአብዕረት ለተአንበተ ሽቅል፣ መአሰሰት ብና በሐር ቀየሕ ሰዳይት ማሽነሪ ከም ወዴት እግሉ ሐበራ። መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ዙላ ወአፍታ እብ ጀሀቶም፣ ፈሮም ወአፍታም ለተአትራክብ ጽርግያ እግል ትስኔ ወመሐገዝ ከደማት መዋሰላት እግል ልርሄም ከሰዳይት ማሽነሪ እግል ትግበእ እግሎም ጠልበው። እት ሙዲርየት ግንዳዕ እዳረት ደዋይሕ ሖጺት መናብረት ስብክ ሳግም እት ነብረ ጸንሐ ሰቡዕ ደገጊት ምን ቅሩብ ከደማት እጅትማዕየት እተ ለረክበ ዲቡ ሕፍዝ ለገብአ ዲቡ ስካን ትከምከመያ። እለን ለትከምከመየ ቀወሺ እብ ዓመ 300 ዓይላት ለነብሩ ዲበን እት ገብአ፣ ከም እንቡተት ሰለስ ናይ ዶሉ አፍሱል ድራሰት ዱሉይ እግሎም ህላ። እምበል እሊ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሖጺት እብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ማይ ሐንቲ ምድር እግል ረዝቆት እንደ ትነዘመው ሸቁ ህለው። እባ ለሽቅል ሕበር አስክ እላ 84 ኪሎ ሜትር አክረት ወ920 ሜትር አሽራዕ ሽቁይ ህላ። መተንሴትና አክባር ዲብ ለታም ህላ ዘህየ ምስል ለተለ ጽበጥ በራምጃትና ጸብሐት ኬር ወበርከት።